Høyv́ng màyv́ng èvlnøng we Kristu taq vnvm vshvngrì shvngbe svng pàmvrà wvnge. Yalvng online, Facebook rì dang kèní gvray mòngkà tiqlv́ngcè dvshvnglv́m rvtù ló nò rvtnø gø gvzà nøtshø̀me. Mòngkà vní ciq rølv́m wàì. Hebru kàru 11 tot tiqciq kèní vní ciq høq. Kv́mnøt wa lòng nø nøt taq vlǿ mò rì svng, angkè vra dø dvdo tnò nø, shvni mvyà ngò rì svng, ang jǿng v̄le wa nø kv́m lòng íe. Darì vcì vkàng maq gvray gvsvng í zø a yà ngà we gø kv́mnøt ya lòng rvtnø íe. Rø bǿshà we mòngkà ciq kèní vcì vkàng maq kv́mnøt wa we kà go zø̀ mì nø tiqlv́ngcè mòngkà rashìlv́m íe. Nv̀mlat dvtv̀ng taq nø kv́mnøt taq angkup angkàng wa we nø Abraham, Isak nvng Yaku maq nvng dvgá kv́mnøt shvrerì gvzà v̀l yà ngì. Iwe kàgvp anglí bàn kv́mnøt shvrerì tvrà yvnggóng mvgò ngì dø Abraham tvrà wa ang dóngcè shø̀nlv́m íe. Abraham nø gvray gvsvng kaq kv́m nø kv́m dø cv̀n yv́ng kèní gvrayí døngman we svng wa nø dvdot we lón yà ngà. Inìnø Abraham kv́mnøt wa lòng nø angké nø pà svng shø̀n ò we íe. Vshø̀m pv̀n shànshér kàru taq yv́ngshìe. Tiq nø gvray gvsvng nø shø̀n dø wá dvgøm dá ngò pè íe wa nø ang shø̀n dø cv̀n yà ngì. Vní taq nø Abraham nvng ang chø̀mmè Sara gø svríng daqì kewa ló nò we angcè lòngzà pè Isak 14 nǿng ra mí daqì dvgvp gvray kaq shvró ngàlv́m gvray pè røt daqì gvrayí nø shìrì svng gø dvzun ló nòe wa nø Abraham kv́m yà ngì. Gvray kaq shvró ngàlv́m rvt dǿngjá màlishìvng. Vshø̀m taq nø Isak shvróng bǿngò nøng gø gvrayí nø tv́n tiq gǿ gø zí lóne wa we kv́mnøt v̀l yà ngì. Mvdøng Abraham kv́mnøt wa nø shø̀n ò we nø ya vshø̀m dang angké íe. Vní dvtv̀ng wa dvtv̀ng taq nø nøngmaq Rvwàng cèrì angcì angkàng maq kv́mnøt tvrà gø nøngmaq shashì ràe. Rvwàng vsvng nø angwà kèní mv́n dvmø̀ v̄le, vsvng kaq dvbvng we roqrem we gvray v̄le wa we rvwv̄n nøt v̀l yv̀ngshà pv̀n íshàe. Cáng nø zí yv̀ngshà nìgø cáng kaq noq yv̀ngshà wa nø kagǿ gø mvshø̀n yà ngì. Cángí dvshá lu lòng kèní lutshìlv́m rvt cáng røt lòng zí yv̀ngshà we wa wa íe. Gvray gvsvng kaq mv̀ng nø mv́n dvmø̀ íe wa we angwà rál nøt a lì nø gvray mòngkà dvshv́ng vsvng tuq daqì kvt nø rvtø̀ ang dongcè 10 nǿng vdòng taq Rvwàng døngtáng shvngbe tvné kv́m yv̀ngshà we íe. Lega mvsha nìgø nv̀mlat kv́m yà ngì rì nø svra rìí shø̀n ò we wa táò yv́ng kèní cv̀n yà ngì we íe. Vsúyaq bv̀nlì wa rì gø 10 dán rì wa í we kv́mnøt te nø tǿngtǿng wa bv̀nlì wa yv́ng kèní gvrayí hàng we ló nò nø vshaq dv́r taq cin maq vshaq dv̀ngraq dvng maq nø bìnèú gvtaq wáshì mvdv̀m gòngcì zìdvng høqshaq bv̀nlì wa yà ngì we vshaq dv̀ngraq dvng nvng vshaq mv̀nghòng cìncv́r maq v̄le dvgá dø donguk wáshì yà ngì we Rvwàng cèrì gø mvmecé v̀l yà ngì. Vrá vzv̀ng nø gvchøn rayfe vpuq dap tiq kèní dvgø̀ taq penla wáshì yà ngì dv́ngte gø KBC kèní svra dvzá rò nø sèldap taq gø tǿngtǿng wa noqshì tvrà shvngøt yà ngà yv́ng kèní angmaq gø tǿngtǿng wa kv́m yà ngì. Lo daqke gø shaqré rìó tiq mùng tiq nøt wáshì yv́ng kèní dèní lá vl we bvdau vdv́m wamà rì mvrèng rì vbì pungwàcé dv́ngte dè yà ngà dvtéò nø rí yà ngà we angcǿ angcè rì yv̀ng pvlí pvlaq rì í daqshà we íe. Lv̀ngdø̀m taq dvshat mvyǿng we nø yaní lá vlì we Rvwàng cèrì nø kv́m bǿshà mèpvng vní shøl nvng vshø̀m shøl wa we vdòng taq a lì rìí shàe. Iwe nøngmaq taq nø vzv̀ng vpè vmè maq vcì vkàng maq kv́mnøt kèní svmaq vcep daqshà. Dvcì shóngnøt kèní gø svmaq vcepmv́mshà. Vsúyaq bv̀nlì warì celse wáshìrì gø darì zìdvng nø màhv̀ng bǿshà. Pàwálv́m wa nìnø kv́m nø cv̀n we taq zìdvng vcepv́mshà rvtnø íe. Wervtnø kv́m nø cv̀n we taq gø shóngnøt kèní vsvng tàle dvbvngke we mvngúshì we taq gø vrv́m vrá nø vzøm vzvp we taq gø darì vcì vkàng maq zìdvng màhv̀ng bǿshà we íe. Inìgø bvttot màhv̀ng bǿshà we nø mø̀í vcep bǿshà nìgø akvt nø nit shvriqshàì nø vcì vkàng maq svng gø dvda mì nø shànshér kàru taq vl we kv́mnøt shvrerì tvrà gø cv́nshàì yv́ng kèní kv́mnøt taq gø bv̀nlì taq gø dvbùshv̀ngkà bv̀nlì taq gø dvcì bv̀nlì taq gø vháng vlún we vsvng í lv́m rvt vzv̀ng mvdv̀m tété dvzaqshàí wvng nø dvmv̀n we nø yayv́ng na ròe. Kàshø̀n pè nø Shemyan Pong ǿnge.